He saơ lor. Moh nau mra geh, moh nau mra tât, moh nau mra jêng, jêh ri moh nau mra geh tâm nar jêng năp ta. Thì he nơm bu nơm he uănh lor. Có cái nhìn khác là như vậy. Thì có cái nhìn xa hơn là như vậy. Không phải chúng ta nhìn chỉ ngay bây giờ. Ngay trước mắt bây giờ nhiều cái có thể he gĭt năl. Thì aƀaơ he nau he gĭt năl thì jêng năp tông. He mâu gĭt năl ôh jêng. Jêh ri ăn lor dăn Brah Ndu bơ̆ i sui kon Brah he ngoai. Kơl lĕ rngôch phung kôranh nơm nti. Kơl lĕ rngôch phung kôranh ngih Brah. Dăn Kôranh Brah kơl lĕ rngôch tâm kan bu ur, tâm kan phung bu klô, tâm kan phung, jêh ri kon se gay ma he geh nau rêh nơm pah kan ma Kôranh Brah. Ueh lơn đŏng, maak lơn đŏng, nanê̆ lơn đŏng, jăp lơn đŏng. Jêh ri nhôt ngih Brah Ndu, ndâk njêng ngih Brah Păng play lơn, ueh lơn, tâm nar ri kơi. Dăn Brah Ndu kơl, nơm bu mpôl he bu nơm geh prăm tât a. Bu nơm sâm nti he đŏng, bu nơm sâm ntrôl he đŏng, bu nơm sâm nkah he đŏng, bu nơm sâm nti he đŏng. Jêh ri bu nơm đă he ƀư hŏm khân may bu nơm ndâk njêng ngih Brah. Jêh ri ndâk njêng kan Păng. Jêh ri ntĭm nti ndrăng khân may, rgum ndrăng khân may, jăp nkra ndrăng khân may, mâu hôm geh ôh jêng. Geh âk phung aƀaơ knŏng gĭt rplach he. Geh âk phung aƀaơ knŏng ƀư he roh rai. Geh âk phung aƀaơ knŏng ăn he mâu jêng. Rất nhiều người khác có thể 100 người, chỉ một người có thể khuyên anh em, anh em hãy nhóm lại, anh em hãy hầu việc Chúa, anh em hãy gây dựng cộng đồng, anh em hãy gây dựng hội thánh. Ri khĭm sa nar a nau rêh jêng tâm bri bu năch nar a, tơlah he mâu uănh nanê̆, nau rêh jêng nơm pah kan ma Kôranh Brah, he mâu blao jêng mâu oh mâu lŏng nô. He nchuăt kơ ngoai. Nau rêh ma nơm pah kan ma Kôranh Brah jêng nau rêh gĭt năl he nơm. Jêh ri yơh Kôranh nơm nti Pêtrôs păng lah ta. Păng lah kơh rah vah jêng, jêng nau rêh gĭt năl he nơm. Lor lơn Kôranh nơm nti Pêtrôs nchih njuăl samƀŭt a. Ma phung ƀon lan Israel dôl khân păng, Yuăn lah đi nô lệ ta phung Ƀaƀilôn. Păng nchih njuăl samƀŭt a gay ma njuăl phung ƀon lan Israel i nhhơt nhhang tâm bri Ƀaƀilôn gay ma knŏng gĭt nau rêh jêng ndâk njêng kan Kôranh Brah. Khă ta lah khân păng rêh tâm bri bu năch, ăn khân păng gĭt năl khân păng nơm jêng, mâm jêng, jêng ndăm, jêng mâm, mâu lah jêng bu ranh. He gĭt ta aơ jêng bu ranh. Jêh ri yơh i Kôranh nơm nti Pêtrôs păng ăn gĭt năl he nơm, păng lah ta: Gâp njuăl nau ntĭnh tăn aơ tâm lĕ rngôch phung bu ranh khân may. Nây yơh nau păng lah. Tâm nau Yuăn tâm dâng nây khân may uănh lah he vât nau Bunong. Gâp njuăl tâm lĕ rngôch phung bu ranh khân may. I nau păng lah ta nây: Gâp jêng bu ranh nâm bu khân may lĕ. Ri lơ nây yơh jêng nau rêh nơm pah kan ma Kôranh Brah jêng ăn gĭt năl he nơm ta aơ. Jêh ri Kôranh nơm nti Pêtrôs păng nchih, păng lŏ păng gĭt năl păng nơm, păng lŏ ntĭnh tăn, păng lŏ n'hao nuih, păng lŏ têk ndring, păng lŏ juh leng, păng lŏ vah vơl, păng lŏ kuăl jă ma phung êng đŏng. Jêh ri gay ma gĭt năl khân may nơm mbu jêng. Nây yơh jêng Kôranh nơm nti Pêtrôs păng nchih njuăl samƀŭt a. Păng mâu knŏng njuăl ma phung ƀon lan Israel nhhơt roh tâm bri bu năch dơm ôh. Nar aơ đŏng Kôranh Brah, nau Brah Ndu ngơi aơ đŏng gay njuăl gâp, ma gâp njuăl lĕ rngôch phung kôranh nơm nti, gay ma njuăl lĕ rngôch phung gơng kan ngih Brah, tâm ăp rplay ngih Brah, gay ma he gĭt năl mbu he jêng tâm ngih Brah nây. Chúng ta là ai ở trong hội thánh đó? Nếu chúng ta là một người hầu việc Chúa, chúng ta hãy nhận biết mình là ai trong chức vụ đó. Để chúng ta biết gây dựng hội thánh của Chúa. Gay ma he gĭt năl, tơlah he mâu gĭt năl he nơm. Kơt jêng bơi lah bơ. Tơlah he mâu gĭt năl he nơm, he pah kan ma Kôranh Brah. Âk nau bu nchăp. Knŏng luh nau tâm jrel. Âk nau bu đă, luh nau tâm nơm âk. Âk nau bu nchăp, luh nau he lah văng, luh nau tâm khek tâm ganh. Mâm ƀư. Yorlah nơm i pah kan i he ngăn nơm nây tâm kan ngih Brah, tâm kan bu ur, tâm kan chuh năm, tâm kan song bŭt, khân păng i nây, i nơm nây, păng mâu năl ôh păng nơm. Păng mâu gĭt ôh păng nơm. Mâm kan gâp jêng, tơlah he ntrôl, he đă, jêh ma, mâm ƀư. Tơlah mâu năl tâm kan nây, păng nuih nơm. Kan khân may he, ƀư khân may he. Ri yorlah păng mâu geh ôh gĭt năl păng nơm. Luh ma nau ji nuih, luh ma nau tâm nơm, luh ma nau tâm jrel. Nau kan nây mâu jêng, nau kan nây mâu hŏch, nau kan nây mâu geh nau ueh. Luh nau i tâm jrel, luh nau i tâm nuih, tâm nơm, nau kan nây mâu jêng ôh. Ri i mru ngoai nau ăn lư ăn nô he, lĕ rngôch phung nhôt kan he, jêh ri ăn he gĭt năl he nơm tâm kan nây. Tơlah he mâu gĭt năl he nơm tâm kan nây, kơt kơ lah dơh. Lah bu đă nê, geh ta rŏng, gâp saơ ngih Brah he. Lôch hŭn tay, i ngưng kan đe, sĭt rôch, sĭt dơl. Mâu uănh ôh mpông ngih Brah. Mâu uănh ôh i njŭk nja tâm ngih Brah. Mâu uănh ôh nar i ƀư bu khai chăt tâm nar ri. Mâu uănh ôh i mâm têk thăn, ôi nê he tiăp ngrăp tâm sưng. Tâm sưng he ƀư Tiệc Thánh nê. Jêh ma sĭt nê, i mâm Tiệc Thánh hŏ e ta nê. I nơm bu sĭt lah sĭt rôch dơl. I mâm Tiệc Thánh kơt ôi du pơh, kơt ôi bar pơh. I tât i bar pơh, bar pơh nê vay hŏ e tiăp, i tiăp kơt ôi mâm bu jêng. Kra pa. Lĕ mbra pa luh du. I jêng lah tiăp i ta trôm i mâm Tiệc Thánh i lĕ kơt pa jêng. I nơm bu luh lĕ raiu. Yor i năng ai, i mâm nê păng lah mâu ueh he tho he rmei nê, ngăch yơh, ngăch bring. Yor i ưt ma nau he mâu rmei. I mru ngoai gâp ƀuh lah ngih Brah he ta. Ăn nô ngưng kan, gâp mra sĭt ta mât. Geh đŏng phung ngưng kan lah âm bi ta mâu ur nuih. Ma âm mâu bi ta phay rê grung grung kon nhim. Phay rê grung grung pa tâm hŏ gĭt ncheh prăk ta ri, mâu lah ncheh bil ta ri, mâu lah rmei ndoh ndơ njŭk nja ta ri, ri nar aơ ăp kăn nau, nau geh ta. Dăn ta njŭk kơl ngih Brah he. Khă ta lah gâp lah pa ƀơ ngih Brah he ta ngah pa ƀơ. Ăt geh nau kơpah đŏng. Ôi ntrei nê. Gâp hăn tât ngih Brah a. Gâp uănh mpôl ngih Brah. Ndri ma gâp pap a jêng lah mâu geh ôh pa. I jêng lah mpôl ngih Brah nê. Ndri gâp pap a lĕ mâu geh pa yơh. Gâp lah ôh ndri mâu geh ni chăng mpôl may ha. Đŏng gâp kiểm tra may mâp đơn gâp lah ma hŏ lĕ rngôch phòng. Gĭt bu tang bu ƀư ndri a ri lah wah krai lah mbênh bôi. Khă ta lah dê mân ngă pa ƀơ, lŏ ăt geh nau sơ hơ đŏng. Ri nar aơ ăn nô nê, ăn gĭt năl he nơm. Yor lah ngih Brah ăp pa, lôh lah he mâu gĭt pa. Nhưng mà bắt buộc phung ngưng kan he rmei ri. Rmei uănh lŏ kơt ngih Brah he lah. Uănh lah uănh pă nâng ta prăk he nơm sĭt nôi. Er pă nâng ta he nơm sĭt nôi. Hit pă nâng ta nôi, ri điên đô prăk rê he nơm sĭt. Ri lah nar aơ ăn he gĭt năl he. He nơm. Bu he jêng tâm ngih Brah nê. Tơlah he mâu gĭt năl he nơm tâm ngih Brah nê, âk nau kan. Tơlah mâu gĭt năl, âk nau tâm jêng. Tơlah he gĭt năl he nơm, âk nau kan. Nơm bu đê̆ dơm nau geh. Âk nau kan. He uănh nau nê jê̆ dơm jêng. Mâm ƀư, ma yor lah phung ngưng kan he ta nê gĭt năl jêh ăp nơm pah kan tâm di. Ăp nơm pah kan ring, ăp nơm pah kan, nơm bu du huê aơ du huê ri, mâu ôh nơm bu lĕ rngôch nôi. Kôranh nơm nti ri, koh pih, kôranh nơm nti đŏng, mpeh jay, kôranh nơm nti đŏng, jri rao ntŭk, jay jak nê, kôranh nơm nti đŏng. Kôranh nơm nti, nau ta mâu may sa. Chương trình, kôranh nơm nti đŏng. Lĕ rngôch, i ngưng kan ri, khâu vet, ao vet, hăn rƀŭn ôi. Hăn mbu pa, nhưng mà nau kan mâu rmei ôh jêng. Ay ma cha chau la ya lu. Ăn he ji uănh chum ăn rah nô. Ăn he uănh chum. Jao ma năm tây he la phay prăk, mâu dơi koh pay ăn he păng nơm bu pa he. Ngih Brah he ta, bu ngih pay he ăn mpôl, rêu sai. Koh pay bu ri nê du huê đŏng. Jêh ri i măt rmiăng ngih Brah a. Mpeh ngih bu bôl ăn ma la kang, bu tây jêh ri du khay 100 êng. Oh, nha du khay 100 đŏng, koh pay koh ri jao ma. Gâp ri bơm sah oi tây, ma rong jêng. Lah a Kôranh Brah he srôh, ăn nô gĭt năl he nơm. Lah nô nơm bu tâm ngih Brah he, ôt nau ngot, âk lơn ăn nau ma. Tơlah he ôt nau ngot, âk lơn tâm nau ndâk njêng ngih Brah. Dah dŭt, nau tĭng bơh dơi ôn nô. 5 năm dŭt. Lah kôranh nơm nti bơh ngai 45 năm, lah 50 năm. Năng ê 50 năm, hŏ pa ranh. Mâu ranh jêh mâu hŏ pa ngai pŭk a. Tât ranh lĕ 55 năm, 60 năm. Biêng ranh kanh bŭn blah. Năng ê hŏ ê nchai năm bơh pa ngai kông. Tât i lĕ ranh âk năm bơh âk ăm yơh bung i bi ranh nê. Jêh yơh pa ăm i he tât. Bơh blau tâm uănh kan năp mâu. Yor ri nau tât i hŏ ê kơt tuổi tác hŏ ê 40 mấy 50 nơm bơh ma, mâu ôh ngai kông jêng. A blah biêng ranh, hŏ ê ôh ranh. Tât he lĕ 50-60 năm nôi, nơm bu geh nau yơh i tâm he. Yor he ndâk njêng ngih Brah. Ăn gĭt năl he nơm. Gay ma geh nau ueh, gay ma geh nau ma. Lah he mâu uănh ôh he nơm, mâu gĭt năl ôh he nơm. Kah gay nô khay. Tu na tu lah năm aơ hŏ năm ri. Nô ta ri lĕ nau ndâk njêng ngih nê mâu jêng. Dăn ta du kơl lĕ rngôch phung ngưng kan tâm ăp ngih Brah. Gay ma he ôt kan nê. Ăp nô.